Chamlen gu kakanambo chiujiu aliu phuira leng kamkhe. Ephesamai padum 6, paren 10 ganiu 24 katan, chiubo haise thainabo ladbam, thainabo Bible bam thiukhe. Haibo ladbam leng Tingwang gu ripuan, Tingwang gu ripuan chiubo lamga aliu kamkhe. Aliu, chiumaksai nang haise, charimai thiujiu, chari tadra bade chiusai, de puan piu ralo. Karai tingga, chamengga kangao kumjiu, chagi pirun, chiumaksai chagi niu, chagi gu chagi shield, changiu, chaheng thinjiu tadra ma, chiumaksai thadao kengga kumjiu mania kawi kawibo chagan mi, pachat pachat thinjiu tadra ma. Aliu Christian mai thiujiu kahiambo ri situ dechiu aphen ralo. Nang Christian mai thiujiu dechiujiu kahiambo ri, Satan ri situ aphen bamlo. Akhuga ra wadi chari ha-e chiuma, wadi kahiambo ri ha-e chiuma. Sichiu sai, nangse, ise, kahiambo piumai lujiu de, aliutu chari thiu makbode. Chiudi, aliuse, Tingwang mai, Khrista niu ranlubo mai thiulubo sai, Khrista jainiu liulujiu, aliu Christian mai thiubo sai, kahiambo rise, nai kam machang, pawan kam machang, aphen bamrabo-e. Chiubo siniu, sise asuang ha midu-e. Chiudi aga Ephesa mai khuga raokhaijiu bamme, Tingwang gu ripuan hinase thinsulo, chiu-e. Haiga, paren 10ga, kanamboga, chiubo ladkeng haisiniu, Paul niu pagu chamlen, loikhaibo cham thiujiu raokhaijiu bamme. Paniu pagu chamlenga raomawijiu raokhaibo palamdungse phui malan lankhe. Padum 1ga aliu phuikhai mibo sai, Khrista peng gasu, hiupuina gu thoidam hinase, patu kam malummai, Khrista tu kam malummai, aliu Christian maidung kang leng pikhai mibo-e. Sigasu, padum 2, 3gase, Khrista tu malum khailubo peng gasu, maksai aliu Christian mai thiuluboga, aliutu masanbo mai thiukhai mibo-e. Khatdi dilungmai, Israel mai, kadalumai, Tingwang maidung kumjiu, aliu nkengmai, Gentile maidung khang tudi Tingwang namai thiukhai mibo-e. Sinai cham Tingwang namai thiukhai miboga, Tingwang gu kikhunmai aliutu pithiukhai mibo-e, chiubo si padum 2, 3ga phui-e. Chiulujiu, padum 4, 5, 6ga aliu phuikhang mibose, Christian nagu machun, chiusai Christian thiu kalubo gu kabuibo ringtingse, lunglenlo, lunglen raleng chiubose aliu phuikhangjiu bambo-e. Chiujiu, tuhoi kakanamga, Paul gu Ephesa mai khuga raokhaibo chamlen kakanambo ladbamga, natu gukhai bibo gu kabuibo ringtingse, lunglu raleng jeng gasuniu nang pumtan bamme, nang naronna ngamlu lakge, naleng pumtan padeng bamme, chiubose raokhaijiu bambo-e. Siniu Paul niu Tingwang gu ripuan lamga raokhaibose aliu phuikhe. Raiboga aliuniu ngaobo sai, paren 10 gasuniu 13se ken raikhe. 10, kanamboga, RAPIU tu khat thiulujiu pagu pumtan peng gasu naliu pumtan thiululo. 11 kiu, naliuniu Satan gu paru kasabo tu sun ngamlu raleng, Tingwang ripuan hina piululo. 12 kiu, palamra aliuniu aphen rabo hai tajai pumri ga makge. Chiudi, tinggen ga bambo hiupuina pumtan dung riga, mawang paodung riga, pumtan thinmaidung riga, khatdi haibo tamiubo kadihpiri gu pumtandung riga aphen rabo-e. 13 kiu, sijengniu tuhoira, Tingwang gu ripuan hinase thinsulo. Sichiujiu, kasabo tingmik se wangsai, naliuniu mikremai gu aphen wangbo situ asun ngamme. Sichiujiu, chari thiulubo saiga, naliu chap ngamlubui-e, chiu-e. Tingwang gu pumtan haise, kahiambo ri, Satan ri aphenboga, pageng bam mibo-e. Pareng 10 bo se, keleng khe, Paul niu dinne, RAPIU tu khat thiulujiu, pagu pumtan pen gasu naliu pumtan thiululo. RAPIU tu khat thiulujiu, RAPIU gasu, RAPIU pen gasu, RAPIU chiusai, aliutu rankhaipiu Jesu Khrista. Haiga Paul dinbo se, Christian maileng pumtan haise, aliu khugasu padbo genlam, aliu gu pumtan kamakbo kaki bamme, chiubo-e. Haibo pumtan haise, Tingwang khugasu wangbo-e. Tingwang ripuan chiujiu raokhaijiu bamme. Haise, Tingwang khuganiu wangbo-e, Tingwang niu pikhaibo-e. Haibo ripuan haise, aliu piu ra-e, khaisan ra-e, aliu phaini piubo kumjiu, tathe wangjiu aliu piso pirun khaibo kumjiu. Chaphi tadwi raleng, aliu chabin tadwi raleng, aliu phi dokhaibo kumjiu. Haibo ripuan haise, khaingut ra-e, khaisan ra-e, aliu khuganiu pad rabo makge. Thaidao, kenga chiurabo mide, mai kilai ga dinjiu, motivational speech dung, self confidence bamrabo-e, nakhuga se thangna bamkam mibo-e, chiubo se aliu katikhai khaijiu bamme. Sisi makge. Nang naronna ngam lakge. Nakhuga wadi ha-e. Pumtan se Tingwang khugasu. Bible gu katikhaira haisi. Haisiniu dinbora pumtan hajiu, aliu khenthiujiu, aliu gu kasuanboga, aliutu phutkhai mi makge. Chiudi chari aphenra, hiuna gu pumtan bamme, sise aliuleng Tingwang niu pikhaijiu bamme. Chiusai chari chiuboga dede, debo ri bamlo? Satan gu tathak haisira tamtamjiu bamme, pazai khatronna makge. Chiudi pazai tamtamjiu bamme chiujiu, Satan gu kasabose aliu Christian mai simakjiu bamrabo makge. Satan gu paru kasabodung sira kamaobo katikhaibo haisi. Aliu gu makum, aliu gu kasibose pi kabuak khaibo. Chiubide chiudi phuikiuboga ngao sune. Aliu gu malum kabuak khaira lengse aliu pi kam kabuak khaibo, kati mao khaibo kachiubo haisidi Satan gu tienkamme. Sigasu mipum khatdi kadihpiri gu lungchun gu lu kaniboga lungkhai raleng aliutu hiambo kachiubo si. Pazai khatga pastor thiujiu tasian chalan phiu san nibo sisi kahiambo khatle. Ai angam gasu nkiujiu tensan nibo, tensan rabo ra pamalan thiu makge, chiudi kam mak rabo ge lamken pabo, si kadihpiri gu kahiam kakanibo khatle. Sise aliu padum madai mangiu chiuboga phui mibo-e, kadihpiri gu kahiam kakanibo degu gu bamlo. Kadihpiri gu lu kanibo, lungchun gu, mipum gu lu kanibo si dede bamlo. Sigasu, Satan gu tiengkam haise, kamajibo kakam mamaitu kamathadbo kachiubo haisi di-e. Tingwang ladlui, paoron tadjiu, missionary thiu tadjiu kabam maidung khangtu kamathadbo di-e. Sigasu aliu kamalum mamai thiujiu, kawi tien, kamajibo tien niboga, office ga wangjiu, masanjiu, majijiu tien niboga, tiengamlu lakbo, pui khambing mibo. Hai hina haisidi, kamajibo, kamamaitu, mathadbo khatle. Chiujiu haise, Satan gu, paru kasabo, ngamkamdung-e. Kasabo ri haise, dechiu wang ralo chiura, aliu si makge. Aliuniu ngao makge, wang rabo, wang kinne chiubo si ngao makge. Chiudi wangkhaibo tingga ra, haise kasabo piu-e, kachiubo si aliu si-e. Pareng 12 ga raokhai bamse, palamra aliuniu aphen rabo hai, tajai kadihpiri gu mipum ri makge. Chiudi tinggen ga bambo hiupuina, haiga hiupuina chiubo masanbo hiupuina makbo, kataniabo hiupuina, pumtan dung riga, kadihpiri tu kayam maniu mawang pao thiujiu ga bambo, kadihpiri gu mipum gu pumtan thinmaidung riga, khatdi haibo tamiubo kadihpiri gu pumtan riga aliu aphenjiu bambo-e. Chiu haise, mai English lad ga dinbo spiritual warfare chiu lad kengse thinpiujiu bamme. Haise aliuniu mipum niu ngaotang kamakbo, aphen silakbo ri-e. Chiudi hainiu haise aphen rabo kachiu haise, haibo ri kachiu haise, masanbo hiupuina ri, Khrista khuga daolubo pumtan siniu aliu aphen ra-e. Tamiubo kadihpiri gu pumtan dung, paren 12 gu kanam malai bamse, dechiujiu tatien thiulo chiubo aliu masanjiu singam lak bam tadi, Tingwang khugasu wangbo pumtanse pageng bamme, sibo pumtanse aliuleng pikhaijiu bamme kachiu sira aliu masanjiu si-e. Chiusai Tingwang niu pikhaibo ripuan dungse delo chiubo Paul niu raokhaibo aliu phuikiu khe. Haidungse paren 14 ganiu 20 gase raokhaijiu bamme. Sisi tuhoi kenleng khe 14. Sijengniu, majibo niu naliu khengga thiulujiu, khatdi tacheng matipbo niu gatop thiulujiu, 15. Sigasu, agi-manaibo gu kawicham dinronra kaden lubo siniu naliu phitop thiululo. 16, sichiujiu pawan machang malumbo gu chagise thinlujiu chaplulo. Sisiniu kasabo gu chami taobambo niu phenwangbo situ naliuniu kamit lubo-e. Juringbo gu chari pirun, 17 ga, juringbo gu chari pirun nkha khaira pawan machang kheng lulo. Hiupuina niu jukhaibo saisuijiu, no, juringbo gu chari pirun khatdi Tingwang ladkeng thiubo hiupuina gu apang hengse thinsu lulo, riu tuchai. Tingwang niu nkha khaira pawan machang kheng lulo. Hiupuina niu jukhaira, jukhaibo saisuijiu kakheng thiululo. Haijeng gasu, wadaodi saomi makjiu, ningting charak sijiu Tingwang maidung hina leng khengjiu bamlo. 19, sichiujiu kawicham se Iniu hujiu din ngamlura khatdi Tingwang niu pagu champao se atu pikhaira alengdi kakheng thiukhailo. 20, tuhoi, I kabang kyga bamdi, kawicham jengniu ira disungpao khat thiubambo-e. Iniu dinrabo kawicham se hujiu dintang lura aleng khengkhailo, chiu-e. Haiga, phuikhang miboga sibo mania, sibo ripuan, chari mania, chari puan dungse raokhaijiu bamme. Tingwang ripuan hina chiubo-e. Paren 11 nai 13 gase aliu phui mide. Delenglo, Satan gu paru kasabo tu sun ngamlu raleng, kasabo tingmik wangsai naliu sun ngamlu raleng, chap ngamlu raleng chiubo-e. Tingwang niu Christian maileng pikhaibo ripuan hina chiubo si aliu maningtao khe, pageng bambo-e, kasia ronna makge. Chiubora, Paul niu dinbo haiga raokhai bambo mania hinase Rapiu gu pumtan bamra pageng bambo-e. Aphenboga, chari aphenboga, kahiambari aphenboga pageng bambo-e. Siniu aliu khatga bamlujiu khatga hasai daonade. Chiudi haise ripuan hina kachiubo si aliu maningtao khe. Sibo ripuan dung hina sira dedelo chiusai kha raokhai bambo si aliu kengkiu mide, majibo niu naliu khengga thiulo chiu-e. Majibo khengga. Majibo niu aliu ringting tu, ringting gu machun khatdi kalungbo gu palam sira aliutu jukhai-e. Majibo se hamisai aliu tadmao mirabo-e. Chiudi majibo siniu aliutu ju majikhai-e. Majibo niu aliutu ju maorabo nuan gasu ju marikhai-e. Tacheng matipbo niu aliu gatop thiulujiu chiu-e. Tacheng matipbo niu kawibo khatdi majibo kamboga jukhaijiu aliu lungchun tu kasabo gasu gudua khai-e. Aliu lungchun kabok rabo gasu gudua khai-e. Tacheng matipbo. Pasumbo ga agi-manaibo gu kawicham chap matip lura pageng bam mibo-e. Kawicham haise Tingwang niu juringbo pikhai rabo pumtan-e. Khrista gu kawicham wangbo gasu Tingwang nai chamaina kaga kawi thiu khalanbo-e. Kawi thiu khalanjiu agi-manaibo se phungwang khalanbo-e. Chiumaksai karai gara chamaina Tingwang ladkeng phungkenbo gasu siga Tingwang nai chamaina kaga pariang se chakin thiubo khat thiubo se bam mibo-e, tad mibo-e. Chiudi Khrista peng gasu, Khrista gu kawicham wang khalanbo gasu khat thiu khalanjiu agi-manaibo se phungwang khalanbo-e. Sigasu pamadaiboga malumbo gu chagi pachangjiu khatdi malum matipbo niu Satan niu kiatwangbo tathupi gasu aliutu judeng khai-e. Kamaobo sise, kamaobo katikhai, maksai mipum gu luniubo, malum jengniu mathadbo kalu aliu dinkhang mibodungse, sikumbo dungse atu kiatwang matingga malumbo ga matipjiu chak kabambo malumbo gu chagi siniu judeng khai-e, siniu atu kamao mi maraleng judeng khai-e. Sigasu juringbo gu chari pirun. Karaibo Thessaloni mai mangiu gu tachatga Paul niu juringbo gu agun gu pirun lamga raokhai-e. Sichiujiu juringbo niu pikhaibo agun, agunbo siniu aliu makum tania mirabo gasu, maksai aliu gu makum kabuak mirabo gasu, aliu khuga pingbo, malum masakbo, malum masabo gasu aliutu gukhaibo-e. Chiujiu haibo ripuandung, majibo, tacheng matipbo, agi-manaibo, malumbo, juringbo kachiubo haise aliutu judeng khai raleng, aliu akhe raleng pageng bambo mania dung-e. Haise khengkak thiujiu chiumaksai aliu gu gato thiujiu, maksai aliu gu agi-manaibo chagi pirun chiujiu din ramba khai bambo, din kada khaijiu kabambo haise-e. Chiudi aliu Christian gu ringting gara aliu gu malum gu thinpiujiu bambo haisira majibo, tacheng matipbo, agi-manaibo, juringbo, malumbo kachiubo haise. Sigasu pacharoboga Tingwang ladkeng thiubo hiupuina gu apang heng chiu-e. Kalu thin kadin kamibo mania hina sira, aronna atu akhe raleng pikhaibo mania-e. Chiudi haibo Tingwang ladkeng gu apang heng, Tingwang ladkeng chiubo haisira, maitu aphen raleng, maitu chari thiu raleng mania thiujiu, maiki lading gasai maitu attack thiu rabo mania haise. Maitu aphen rabo, maitu attack thiu karabo mania pikhaibo se Tingwang ladkeng ronna-e, haiga raokhaijiu bambo mania hinaga. Chiubo siniu, nang Satan tu kahiambo tu aphen ne sai, Tingwang ladkeng haise-e. Haibo mania haisira, aliu changam thiujiu, maksai tadpadjiu kamrabo mania thiujiu pikhai-e. Sigasu pachaniaboga kakheng thiubo hainiu aliutu pijiu ningting charakhai-e. Haiga kakheng thiubo chiubo haisiniu maitu nkha khairabo mania thiujiu pikhai lane. Mai agu majibo, maksai agu agi-manaibo, tacheng matipbo, malumbo, juringbo haisiniu aleng-e. Chiujiu sigasuniu, hiubo Tingwang ladkeng siniu maitu aphen rabo mania thiujiu pikhai lanjiu bamme. Maitu nkha khairabo, maitu rankhai rabo mania thiujiu kakheng thiukhaibo haise pikhai lanjiu bamme, pachaniabo mania thiujiu. Chiubodi Paul niu haise saomakjiu khengjiu bamlo chiu-e. Sigasu Tingwang maidung hina leng, chiusai mai kaky maidung hina lengdi kakheng thiukhai bamlo. Maidung hina leng majibose pikhailo, maksai mai hina leng juringbose, nagu juringbose pikhailo, nagu malumbose pikhailo chiu makge. Mai hina leng kakheng thiukhailo chiu-e. Palengdi, alengdi kakheng thiukhailo chiujiu Paul niu raokhai-e. Tingwang ladkengse masanjiu, majijiu dinlu raleng alengdi kakheng thiukhailo. Sichiujiu kawicham se Iniu hujiu din ngamlura, khatdi Tingwang niu pagu champaose atu pikhaira, alengdi kakheng thiukhailo. Haise phumlingmai thiujiu, aliu kamalum bammai thiujiu, pawan ga machang tien bamrabo, ripuan Tingwang niu pikhai bibo-e. Haise aleng ronna ma aleng di-e, chiudi nangniu maitu nkha khaine chiusai nagu pumtan, nagu ripuan, nagu mania Tingwang niu pikhaibose haisi-e. Nangniu nkha khairabo, nagu phumling leng manang khairabose Tingwang khuga phungwang khaibo si-e. Pastor leng missionary maidung kang leng nkha khairabo haise, haibo kakheng thiu kha khaibo haisi-e. Chiujiu haibo ripuan tu haise aliu mangai midu-e. Kakengga, raiboga, aliugu majibo, aliugu malumbo, aliugu juringbo, aliugu agi-manaibo pakhiangna haise aliu bamrai ra-e. Haise Khrista tu lukhaiboga, pachangjiu lukhaiboga bam mibo-e. Chiuwasai Tingwang gu pumtanse aliu khuga bam mibo-e. Chiuwasai kahiambo ri situ aliu aphen ngam rabo-e. Loikhai raleng kamkhe, sichiujiu dinlujiu dinlambo, majibo, tacheng matipbo, Khrista gu kawicham, Khrista tu malumbo, juringbo gu agun, Tingwang ladkeng kakheng thiubo, hai hina khat ronna makjiu hai hina aliu khuga bam misai, Rapiuga aliu pumtan bam mibo-e. Paren 10 ga aliu phui mibo si-e. Sibo pumtan niu kasabo Satan niu aliutu aphenboga sun ngam lune. Chiudi Tingwang ripuan piurabo, khatdi thinsu rabo, chiubo haise aliu khuga bam mibo-e. Nakhuga pikhai mibo de, nang thinpiu rama, thinpiu makralo, nakhuga sisi nakhuga bam mibo-e. Paphi bangra, patu malumbo, patu lukhaibo haisi-e. Patu pachang paringjiu, palingjiu Khrista haise atu rankhaibo piu-e chiujiu lukhaibo hasai, pagu pumtan haise aliu khuga wangkhai lakge. Haise panahmai thiubo gasu wangbo-e. Panahmai thiu mibo ladbamse, kalu didi khai mide yo. Padum 1 ga hiupuina gu thoidam hina wangkhaibo, khatdi padum 2, 3 ga Tingwang nahmai thiubo ladbamse aliu phui mibo-e. Pachangjiu panahmai thiuboga Tingwang gu ripuan hina aliu khuga bam mibo-e. Pawan machang chari aphenjiu bambo-e chiubose aliu mangai midu khe. Siniu Tingwang gu ripuanse piujiu pawan machang niting charakjiu bamkhe. Paren 21 ganiu 24 si kanambo ladbam ga kanui khaibo cham thiujiu raokhai-e. 21, 22 gase kensai. Sichiujiu Iniu kanambo naliu Iniu kambambo naliu silura, Rapiu tienga malumbuibo aliu singna Tychicus niu alamga naliu khuga paokhai bisune. Naliuniu aliu racham silura khatdi naliutu kachu khaira leng, Iniu patu naliu khuga langkhaibo-e. Paul niu pagu chamlen hai loikhaijiu bamme. Chiujiu Tychicus khuga kawibo, Tychicus gu kawibo lamgadi raokhai-e, haibo Tychicus khuga haibo chamlen kalen khaijiu Paul niu, Paul lamgadi raokhaibo leng lukhai-e. Sigasu padum 1 ga judao khaibo ladbam siniu, chamlen loi khaijiu, kanui khaijiu, thoikhai lanjiudi bamme. Padum 1 gu paren 1, 2 ga thinpiu khaibo ladkengdungse, tuhoi kanambo ladkeng kanambo paren 2 gasidi thinpiu lanjiu bamme. Paul niu thoikhaibo ladbamse delo, 23 nai 24 ga, singnamaidung mathiutu, aliu Piu Tingwang gu, khatdi Rapiu Jesu Khrista gu agi-manaibo, khatdi malumbo, nai lungsabo siniu maluang bambo thiumilo. Aliu Rapiu Jesu Khrista gu halan makrabo lungsiat situ, lungsamai hina khuga Tingwang gu lungsiatniu maluang khaibo thiumilo chiujiu, Paul niu Ephesa maidung khuga kanui khaibo, kanui khaijiu, thoi khaibose aramai phumlingmai mathiu khudi piwang khaibo thiulo. Masanbo ladkeng gasu, din chali padboga chiukhai mai mathiu riga, Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo.